Дорогие друзья, к Международному дню родного языка зачитаем для вас сказку о нашей Кындыкан на эвенском языке, для того чтобы сохранить и сберечь языки наших предков. Бэйсэгдук амаргаг бэй. Бэйимкэр дюн биси урикичлэни тэгэлэ эмэптиттэн. Чучуна хатарсидуда хотарам бакникан хо чактич гиркарин. Гиркэ амардалитан. Тимадин бадикар нёнчакнюн бакалдача урикичлэ исситан. Тугэни иҥэньсилэн иманрач дасупчал чорал илаттитан. Элэ чивкачар-да эстэн икэвэттэ урэчин. Ноҥан-да урикичилэн ҥи-дэ як-та эсни эмэпчэ бидин, дёмкатми Кындыкан хилгэснэн. Тадук ноҥан нёнчак бунэривэн долдари урэчин. Бэйимкэр дюн биси урикичлэни тэгэлэ эмэптиттэн. Чучуна хатарсидуда хотарам бакникан хо чактич гиркарин. Гиркэ амардалитан. Тимадин бадикар нёнчакнюн бакалдача урикичлэ исситан. Тугэни иҥэньсилэн иманрач дасупчал чорал илаттитан. Элэ чивкачар-да эстэн икэвэттэ урэчин. Ноҥан-да урикичилэн ҥи-дэ як-та эсни эмэпчэ бидин, дёмкатми Кындыкан хилгэснэн. Тадук ноҥан нёнчак бунэривэн долдари урэчин. Тар бими Чучуна нян Гиркэ тывун биситэн. Теми уликчиврэн.